Yesu ta wabasi tre siretirin. Yu so ta ino sumana ara ta tang budupu ara rati. Meri Magdalin mate, efu Meri hari mate ta wabasi na tra tamranyo. Yana wabasi na tame rati, pakasemnano, artuan pa ta turati. Rori bengkakata, peperdi te mrame, e wara ye anakina kokurstame, dina pranyo. Yeta truka kamkaman didi efu pramama, sikem tere dre mate, usi efu pranyo. Eprati, wabasi o menan so o patapu, sikem to o tema, esra remate, o atanpu, pare so me hutinyo. Amasi ma bengkaka o pramta, ure de pe amte watre, efu atranyo. Wu asi sikem to o temya. Namlamana, u Yesu dari ekrem ni didra gongo duaye, e to tom siamapu. He ma felasma. Eta meno atrua ju e drumama, e masrit mi hetana. Ebdme, upuami, e moto ta enana mo natia. Epame, uma abrtame, e arte transo watre, i patranye. Yesu ye, masrit mi hetana. Epame, e tatre tame, ye ye, geri dra, omprapo. Ye dra tame, ye ye natripe, die. Iye no jupo, wedra. Efu atra darpame, ure tama irame, abri sisiene mate, tamar mama, mi uoten tamranyo, e arte transo atram wedme. Efu uoten tamarati, pakasemnano, Yesu ta abi dukadra, yumfame efu atranyo. Namkadro. Eprati, ure de pe amti uno tabu, kuame, e te stane dra hiodopo, e te dra, o pema, e dra siene hamio. Eprati, Yesu ta yu atre efu atranyo. Wu asi sikem to o temya. Utam na arte transo ye, atranye. Itapo tame, geri dra, na natripo. Wabasi o menan so ye, man te inoma bopudre. Ure de pe amti uno ta, Yesu arte transo ye, ana atra tamerati. Wabasi o menan so ta tame, ayer ma dokbra so watre, wabasi dra koko umo yaman haburuma ye, atramayo. Epra darpame, ayer ma dokbra so ta, yuso dokbra so mate, esmayo. Ye espame, mani pato wabasi ankitre, o menan so watre, amama, efu atranyo. Wu padra ju ipu atranyi. Di utrana sikem tu hutielati. Yesu ye arte transo ta emne fuame Yesu moto ye amta die. Epame gamani oplame Pailat ta koko i dalpo sialandre pie. Ditapo yeta sialandre ye pust mama, wu koko kendro epo. Eprati, wabasi o menan so tapu, mani hapame, jita hanyandre koko ye, anyo. Epa abro koko tre, mra atran koko eye, yu so tapu, ye drudra, yu amsiamama, anami amsiamapu. Yesu ta, yarte transo watre tanyandre. Yesu yarte transo 11 ta, Yesu ta atrani yu drumama, gerri na tame, tamane hari dra hetanyo. Ye edra hetame, Yesu natipame, ye dra siene hamio. Amasema ye drudra, obi tabu, mraman ta trarimanyo. Eprati, Yesu ta yimtkevidra, kua maroma epatranyo. Pebur di momte, ebo tena momte dra, koko habrum om harwe itia marie, no atre mahamu apo. Eva adme, u opa habruma, tena mo meno meno dredra, em ta sodra tame. Ita nedra miga ebe dropod bame, kendra yuye, atram tanya. Eva mama, ye ye a hitre, ebo masmara hitre, eva mi hele de sogu hitre, yudra ketim tanya. Epame, mona atrani yu, neta uta durum hel pod po, amuaye, ma yu atra hamia, ma yita yu e durum hel pod pame. Amasema, umra manya, wata orma itre kote apame, tela mo moskuri da terpie, neta po, arabro me durda, uem ta repo.